قلات شہر کے جنوب میں واقع غوث آباد ٹو علاقہ اس جدید دور میں بھی بنیادی سہولیات سے محروم۔ 2000 کی آبادی کے باوجود اس ٹیکنالوجی کے دور میں تمام تر بنیادی سہولتوں سے محروم ہے۔ علاقے میں گیس، بجلی، پینے کا پانی اور سڑکیں بھی نہیں۔ عوام کو دور دور تک پانی کے لیے جانا پڑتا ہے۔ علاقے میں سینکڑوں بچے سکول نہ ہونے کی وجہ سے تعلیم حاصل کرنے سے محروم۔ تقریباً 3 سال مننگ ٹی دا ننا شار نا آبادی ءِ۔ نن بسنن داڑے تو بروک ارے بریرہ پارہ آسرہ ایترہ کہ تینا نم کہ بجلی دائے، لیکن ہچ متنے، ہچ اف۔ دیر اٹی ہم سمجھہ نن پریشان ان، بجلی کہ ہم نن پریشان ان، ہچو سہولت نظام اس اف۔ چنا تا ننا اسکول نا سمجھہ مسئلہ ءِ، دا منن نن کہ پریشانی ءِ۔ داکا شار ءِ روڈ اسکان، روڈ آن ایپار مروئی مریک، دافتے کہ ہم اسہ بھلو مسئلہ سے، چنکو چنکو چنا ءُ غریب ءُ۔ او نن کہ دا گورنمنٹ نا کنڈ آن یعنی داڑے ہچو پین ایلوس ترقیاتی سہولات دنو افک کہ داسہ باید کہ ننے لائٹ بجلی نا کل آن بھلا ننا ضرورت ءِ، ایلو دیر ئنا ننا ضرورت ءِ سر۔ دا گڑاتے ننے سمجھا مرے تو بھاز بہتر ءِ۔ اسہ کنوئی منتو۔ نئے بجلی، نئے گیس ارے اور نئے اسکول ارے دا شار ٹی۔ اور ہم داڑے بس بیکار دے مچا دے گوازی کیرہ۔ داڑے نن شار نا تہٹی اُن، لیکن نئے ننے داڑے روڈ اس ارے، نئے کہ دیر، نئے کہ بجلی، اور کرے شام ئنا بس ہندا چراغ آک، موم بتیک، او بجلی اف ننے، لہذا نن کہ ہنداڑے دیر اس یا بجلی اس یا گیس اس گڑاس۔ اسکول تو لازمی ءِ تقریباً داڑے۔ اسکول اس تاکہ ننے ایترہ دا چنا تے تعلیم بریبر کینک۔ اسکول زید بزانے اسکول اف داڑے، مون رننگ ان، روڈ بھلا اوڑے لگک، کس ایکسیڈنٹ مریک۔ مون رننگ ان خواننگ کہ داڑے اسکول اف، مدرسہ اف، بجلی اف، دیر افک، ہچ اف، سہولت اس اف داڑے، روڈ جوڑ ارے نئے پین۔ دیر ارے، نئے گیس، مر آ کانا دیر کمک ڈبا تو دیر افنا۔ اور تعلیم نہ ہونے کی وجہ سے بچے گھروں میں ذہنی مریض بن گئے۔ کچھ بچے تعلیم حاصل کرنے کے لیے سائیکل اور پیدل شہر جاتے ہیں، جہاں والدین اکثر پریشان ہوتے ہیں کیونکہ اس کلی کا راستہ مین آر سی ڈی سے گزرتا ہے۔ کہیں خدا نہ کرے کوئی واقعہ پیش نہ ہو۔ علاقہ مکینوں نے حکومت بلوچستان، ڈپٹی کمشنر سے شہر میں صاف پانی، بجلی کے کھمبے کی فراہمی اور اسکول اور سڑکوں کی پختگی کے لیے اقدامات کرے تاکہ ہمارے بنیادی مسائل حل ہو سکیں۔ کیمرہ مین ٹیم کے ہمراہ امجد سلامی، وش نیوز، قلات۔